Namimiss ko na sa inaanak ko ay. Kung mga arog kaining mga holidays, nakakamiss talagang maray. Tawagan ko daw. Ano daw ito? The number you have dialed is either unattended Busy pati ay. area. Ta igwa kong surprise sa iya. Sayang. Dali na. Tabo ko ngani. Kapatusin mo ka man, gwapo, dali na. Tabo ko. 300. Tabo ko. 1,000. Inda. Sus, kakanos-kanos mo man. Inda. Dali na. Ay. Dali na. Tabo ko ngani. Sus, kapatusin, dali na, dali na. Sobra. So inaanak mo, mahiling ko, nagbabarabaklaan. Ano man, oh? Isi man na inaanak? Si Ubit. Ay, si Ubit. Iba ni daw. Kupal na aki na an, mag-una ka. A few moments later. Sa inaanak ko. Ay. No. Sayang ang ireregalo ko sa imo, mga robot kang aki ka. Sabi sa imo, yan bago. Ano ini, yun an, bata mo an? Bata mo an? Hindi, yung barkada ko sana man yan. Nagkakisan silang duwa. Barkada ko sana man talaga ini. Di ka maragit, Nong? Yun ko daw. Di pagkuluhan. Yung ano, sinahiling ko sa mga post mo. Kaya ngani, barkada ngani, alam mo na. Di ka na madagit, no? Pasko-Pasko, madadagit ka na naman. Sinabihan ko ito si papa mo, na ang pangarap ko sa imo pagdakula mo, maging sundalo ka. Ito, padong ko man ito, Nong, bako pa ngunyan ta alam mo bang kapos-kapos pa man kita? Ikaw daw. Magsiritsi kinini ka pa pati, naaaraman. Kasi nagibo ka, ano? Aram mo baga nagmana ko sa imo? Kusog, bata ko pa. Sigurado ka, ha? Siguradong sigurado, 100%. Lalaki ka? Lalaki ako. Namimiss ka naman lang kaya. Arog kaini. Salamat, Nong. Igwa kaya ko sa imong ireregalo kuntana. Ano? Gusto mo? Gustong gusto, siyempre, hali sa ninong ko. Di ba, sabi ko sa imo, kan panahon, gusto mo ning robot, tigpaparatawan takang robot. Oo. Kaya niregaluhan taka ngunyan, limited edition na robot. Yes. Isi mo kung sain yo nali? Ay, no. Duman pa sa taping kang Kokey. Ay! Idol na idol ko. So mismong ginibong Kokey, iyo to ang tigbakal ko. Dinara ko digdi para sa imo. Sabing bakla ko, Nong, kintong ko. Sa barkada mo ito. Saan yan? Uni sana man, oh. Yan po. Sigurado ka? Nailing ko man, kasi bago siya, pero di ko man. Pero bay na, aram ko, lalaki ka. Gwapo, kapatid. Bay na, bay na. Bay na, pag gusto mo kalabanon. Oh, may badilo. Inaanak, sa ako gusto ko takang maging komportable sa buhay. Ano ko tarog ka ng mo? Kung nasa mga bata. Gusto mo talagang, ay, badilon ta ka. Dapat, bilis man ako makusog-kusog. Ito may regalo ko sa, ano ko dyan? Malaban ka na. Ikaw man palang malaban. May regalo ko sa imo. Isog mo talaga, Nong, ay. So, arog kaini. Di ba gusto mong robot? Opo. Igwa kong pinaka-the best na robot na itatao sa imo ngunyan. Surprise. Pero dapat nakapiring ka. Wow, grabe yung regalo mo, Nong. Excited na ako. Ay, siyempre. Ika pa, inaanak ko. Mas magayon pa sa mga ex mo kang panahon. Wow, talaga, Nong? O, yan na. Papahiling ko na sa imo, ha? Excited ka na? Yes, sobra. Talagang excited ka na? Excited na excited. Lalaki ka? Iyo! Very good. O, yan na. One, two, and Gayon. Di ba? Magayunon ang regalo ko rin sa inaanak ko na ini. Ako talaga ini gabos? Sa imo an gabos. Wow, gayon man. Malupit an. Dai pati nababasa, ilingon mo, nag-uuran pa ka. Oh. Waterproof. Isi mo kung sain ko an binakal? Saan yun nali? Saan mo binakal? United States of America. Oh, salamat, Nong, nag-ipon. 10 mil yan? Yung 10 mil yan. Siguro naabot ang anong bonus, no? Ay, di ka na magparahapot kani. Sikreto ta na sana ta baka maaraman ni auntie mo. Ay, salamat. Di ko man, promise, di ako masumbong kaiyan. Bukod dyan sa regalo ko sa imo, igwa pang saro, so pinapangako ko sa imong robot. Talagang the best ka talaga sa ko, inaanak. Ika talagang pinakamalakas. Excited ako. Excited na ako, Nong. Ako nga na-excited naman ako, eh. Gusto ko na mailing. Gusto mo na mailing? O, talikod ka muna. Talikod na muna, oh, ha? Di magpararog-arog yan, ha? Teka lang, ha? Excited na ako sa inaanak ko. Let's go. Ilingon mo. Original na robot an. Baba. Taas. Robot an. Panis, naka-Nike. Sadi ka sa likod. Original niya, no? Ilingon mo, ha? Carbon loading. Malupit yan, no? Nakasalming, ay, nakaano pa, naka-hoods. Uni, mamahalon ini. Sadyado na an pagkatahi kaan. Kusikat na pa. Negro, tabangi daw ako digdi. Ay, iyo. Dali, magkabaton ini. Original baga ini. Ang battery kaini pati, Motolite. Malupit yan. Inaanak, excited ka na? Yes, Ninong. Excited ako. Muna, ha. Sinasabi ko sa imo, ingatan mo ining regalo ko sa imo niyan. Ingatan ko po. Para Panghabang buhay mo na ining kawatan, ha. Pero sigurado ka po si, ay, sigurado ka, Nong, si Koki? Si Koki, anda ka ta di ka pagpararibok ta nakaprogram an robot ni. Ay, ibig sabihin nagsarita siyang ano? Nagsasarita yan. Ang battery kan, Motolite. Talaga? Iyo. Salamat, bro. Bukod sa Motolite, rechargeable, tapos igwa pa an solar. Dawa nag-uuran, nagagana. Yes, sakto, mag-brownout pa ta may bagyo da, ah. Nag-brownout na ngani kaswapon. O, di na, ready ka na? Ready na ako, Nong. Ayan na. One. Ito na. Sugyan. Isi mo nang inaanak ko ini, malakas ini. Ma-army pati ako, sugyan. Ma-army ka? Sigurado ka? Iyo po. Sigurado ka? Ma-army ka? Iyo po. Sigurado po. And, oh, ganun. Wow! Makanuson! Ano man ini, Nong? Sabi ko nga po kung si Mister Bean, kala kong buhay ni Mister Bean, Nong. Uragon baga! Uragon kalus baga! Motolite kan battery. Motolite ka rin mong baga, da battery. Kamahal ka pagkabakal ko kan, inaanak, di an pwedeng masayang. Uy, bahala kapag Ipapailing ko sa imo ang mga skill kana. Ilingon mo, ha. Ninong man kayo, sabi ko, abo ko pala. Ata nganing relax na ngani isan, inaanak, relax na ngani. Ilingon mo, ha, masarita yan. Sige daw. Otro, otro, otro da. Dai mo naintindihan, otro ko, ha. nadangog. Oh. Hello, Obet. Oh, hello, Obet. Nadangog mo? Ano yung sipilyo ni, Nong? Siyempre. Natawa, hindi ko sa lubot, hindi ko sa bata. Pabayaan mo na, taro talaga ang pagbago, pag brand new baga. Ano kung anong kalalago ni Mister Bean? Ilingon mo, ha. Ata, gwapo yan. O, ilingon mo, ha. Oh. Eh, gari local man. Atang original an. Ilingon mo, igwa pa an skill. Aram mong generator ini, pag nalulubat ini, pighuhulbot lang ini, gari yan, mar. Isis, mari pa pala, biniragalan mo lang kabayo. Ilingon mo. Ang kamot, ang kamot kan, ilingon mo, ha. Magaling ka dyan, tanan ang paling ini. Oh. Oop. Oop. Ilingon mo ang talent kaini, inaanak. Sinasabi ko sa imo, magugustuhan mo ini. Sige daw, pwede. Mabayli ini. Pag kinantahan ko niya, bibirikan ko lang, ha. Sumabay ka na lang, huwag kang mahihiya. Sige, subukan mo, baka may mapala. Oop! Mapunduan. Oh. Anak, nailing mo na. Malupit ba kayo ni? Yan. Magayon man baga, ilingon mo ba daw itsura kaini, kalalago ni. Si Bentong, nagadan na. Artista. Alam mo. Maninim. Atang dai ngani. Igwa pa ako ipapailing kaning talent, ha? Sige daw. Mabayli ini. Otro naman, pero iba naman ang step. Iba naman ang step kani. Sige daw. Five, six. Ayan na, bibirikon ko, ha. Sige daw. One, two, and... Ay, kadok, nalubat. Oh, yugon mo sana yan. Igwa ning push button, alat muna. Andaron mo. Hit! Matindog na ano. Lubat na talaga. Igwan push button, oh. Tit! Matindog na, no? Oh, ano? Galing mo. Bahala ka daw, Nong, di ko gusto ang regalo mo. Mabakla na sana ako. Ano sabi mo? Mabakla na sana ako. Hindi ka daw taka-istorya, taka. Walang pang ini. Yun ang mga ganyan. Ano gusto ng regalo mo? Hindi mo nakailing, no? Gusto mo, inaanak? Bakla man talaga ako. Sister, abo ko lang magladlad ta baka madagit si auntie mo. Pero di ka magagalit kung bakla man ako? Hindi na ta duwa na kitang bakla. May bayot kung So, maray na banggi po sa indo. Ano na po ang grupong Team Pahirap. Special shout out po kay Jolo Ching. Pa-shoutout daw po sa Prinsipe and Silay family diyan sa Luluwasan. At kay Aldrin Brunyola, shout out po sa imo. Kay Ate Rosemary de los Reyes, pa-shout out po, te. Kay Ma'am Arian J. Idia, kay Ma'am Bea Chavez, shout out po. Kay Tol Elmi Gregorio Tasis Junior, shout out po sa imo, kuya. Kay Boy Bendia, thank you so much, ha. Kay Janet Lynn Adriano Naag, shout out po. Kay Jory Idia Segovia, shout out po. Si Sipa. Romnick Romano Porteria, shout out po sa imo, classmate. Si Lani Buesing, shout out po. Kay Angelica Elcano, ayan, classmate ko yan. Shout out po. Kay Bardon Aki at saka kay kambal niyang si Jack. Happy birthday. Kang kaswapon, nag-celebrate ng birthday. Shout out po sa indong duwa. I love you. Kay Alaysa Angela, shout out. Kay, hindi ko na nababasa. Lance Ogid. Yan. Thank you so much. Bye-bye. Please follow, like, and share. Shoutout kay ano, kay Jonalyn Avila Cuarteros. Shoutout po. Tapos kay Sis Vanessa. Sis Vanessa Belga, shoutout. Salute, sis. Shoutout kay Aldrin Bulalin. Shoutout pala kay Rabil Salino. At shoutout, Santa Claus. Sana may regalo ko ngayong Pasko.